هل باليمن علينا شهرنا شهر الهداية، ولنا في كل ليل مع فواصلنا حكاية. ضيفنا يروي بحب عذب قول في الرواية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис деза вахъ нушаб иман, неъмат кибил. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис деза вахъ нуша хӀябиб МухӀяммадна, саллаллагьу гӀялайгьи ва алигьи ва сахӀбигьи ва саллям, ихла умматлис дарнилис Аллагьис деза вахъ. АлхӀямдулиллагь, Аллагьис деза вахъ. Нуша уркӀила учи нушаб тавфикъ барибил, кадихьнила дехӀеба жамягӀ чедарахъес нуша шилдакӀахъес Аллагьис деза вахъ. ИшбархӀи, иншаллагь, ца камти гъай балара азан, икьамат, суннатла дехӀбяхъизе ца кам-камти гъай дурисри, иншаллагь рахӀман. Азанна мягӀна леб саби. Лугъатлизи, разговорной речи азан ибил вагьахъни, оповещение, гӀеланта. Их саби азанна мягӀна. ШаригӀятлизи иш нушани балуй, лусрехти дучӀути хӀереда кьабаибхӀели, их саби азанна мурад. Масала, дехӀеба хъардикибхӀели, нуша хъардикибхӀели дехӀеба, Аллагь Расулра, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, Мадинас вакӀиб къайгъини изуби сай, се-сен журала тяхӀяризе, се-сен гӀяхӀбай сабрал халкьизе вевъили, халкьлизи балахъуй тяхӀярли, цайхъуна мушарбирли, жура-журала пикруме дакӀибти сари. Ва цавехӀтани вайрахъ, атӀаб, их ахъ байрагъ айла басахъ, мижде мелахъ, шилизи. Ва цавехӀтани колокол, цавехӀтани, масала, хӀуппарили, цӀадура дикахъуй тяхӀяр, рурал цӀавикъули, ил жура-журала пикруме седули, цардикӀали се хӀедуб цадахъти. Урала ца адамни, ГӀябдуллагь бин Зайдни, муэр кибаили, муэр кибаиби сабихъини. Сай усулевли сай. Ветахъиб ца адам, колоколла сайра. Се банда вариб, вахъес банда, дехӀе уки вахъес банда вариб сабила. Ахир гӀелакил гӀярулса яхли. Ил хӀебирцули укьуса, ил колокол? Се бири хӀед ишибхӀели, нушани адамти вевбирехӀе. ДехӀвайке, дехӀвайке вевбарес багьандан ила буриб корни, муэри сабихъ се. ВегӀлахъен ибкар, или кемра къулайси кайке варх хӀеваришер нуни, ибкар. Их колокол кем къулайси кайке. Гьайра гӀяхӀбайкибхӀели, варх вариб замана, яла делчӀункар сунени, хӀу ке ибкар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, их азанна лусра делчӀункар. Ургала ца заман бикибхӀели, гьалдика хъула хӀебикили, ургали бикар, ой, хӀу ке дяхӀбек айзузибхӀели, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, или кьаматла лусра. Саби бархилаби икьамат саби, хлаби. Икьамат, ягӀни икьамат, ил саби лаби. Ил Аллагь салли кивяла кӀвар, их, ГӀябдуллагь бин Зайд, ну, Аллагь Расул чевкӀи ребкӀвар. Нуни бури ребкӀвар. Ихуна хун секӀал кивай, ну, муэризе ила. Дуяла Аллагь Расулни кӀвар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам. Ил, кӀвар, марил, хӀякьил муэри саби, кӀвар, ил. Айзе, кӀвар, Билалчи цехӀна. Билала тӀама жагай, ахъли тӀамал чалуса Билал. ХӀуни гӀеббуре, кӀвар, хӀуни кивайби бакьавил ахъ гӀеббуре, кӀвар, хӀу азан белчӀун, кӀвар. Айзула Билални, ахъни гӀеббурули их азан белчӀунси. Их замайке ГӀумар асхӀябни, радияллагьу тагӀала гӀянгьу, Лама хъулика дурахъунка зузбира гӀябал сайра, илгъуналки хъасабкар, хӀу хӀякьлис кавархар, я Расулаллагь, ибкар, илгъуна муэри нунира кибайри, ибкар. Нунира кибайри, ибкар, их. Ахини кибайбул саби, бурули саби, вецӀал чум савал, вецӀал чум савал асхӀябтани их азанла хӀякьлизи муэри кибайби сабила. Гьанна их азан дехӀеба кевалхъуй секӀал саби. Сунела дехӀеба заман баиби замана гьар вакьтилис дехӀеба заман кисахъбучӀуй. Савлала акбарла хӀяйни их замайке, къямбал акбарла замайке, мартехӀенте, ца сягӀяталли их замайкера суннат сарх белчӀес. ХъарбучӀа. Масала, гьар шилизара будун ила дукехӀе нуша, масала, муаззин савай, муаззин азан бучӀуй адам сай. Кидар проблема бурар муаззин варгес. Аллагь Расул севкӀулай, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه. Рахли халкьни балалли, кавкар, сегъуна муз, сегъуна уджра лебил азан белчӀнилизара, цаэсил хъарилизира. Гьай мер, гьай варгесра агарвала кай ургула рехӀен валахтини, чӀела бушили ахӀенил, вахъ бурес вахъти, чӀела бурши, ибкар. До такой степени их хӀял капализаб, цаэсил хъарира, их азан белчӀнира. Нуни бучӀес, нуни бучӀес исабал чӀела хъи бурши, ибкар. Мисал, чӀела кида буршуя, белчӀахъес адамла гӀягӀниса яха. Сес нушани атуахъили ахил хӀякьикьат, ахил мус хӀябални балда. Нушани баля будун кьанвали ца минутла, 5 минут рягӀусну, кьанвали сел ахил кӀяйиббарес. Ах, лаби уджра, ах, пикибирули хӀенра нушани. Яра азан бучӀуй замана сунела хӀурматра барес гӀян саби азанла. Азан бучӀуй адамли лехӀяхъес гӀян саби. Азанла лусреке, дурте гъайки лехӀяхъес гӀян саби. Их буриби тахӀярзи жавабра лугуй саби. Муаззинни белчӀуни тахӀярзи яъни жаваб лугуй саби хила. Их, хӀяйя гӀяла сала, хӀяйя гӀяла фалахӀ изехӀе. Их мела, ла хӀявла ва ла кьуввата илля биллагь укар, я ахъуна-гъуна жаваб лугу кьалли, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар укар, шагьадатла калам бухира, шагьадат калам яъни бури саби. Их, хӀяйя гӀяла сала, хӀяйя гӀяла фалахӀ изехӀе мела, ла хӀявла ва ла кьуввата илля биллагьил гӀялийил гӀязим. Их садакьаллагь бахъуя. Гьанбуршула саби ахир су хатимат, яла ахир вайбубни зака. Их азанла хӀурмат хӀебирни, азанла замаки гъайукни. Ихуна урехилеби саби, азанла хӀурмат хӀебирали. Азанра кьаматра, масала, керте дехӀебайс саби, суннатла дехӀебайс вирхӀебиру, хӀучӀа, я жаназала дехӀебайс сехӀебиру, нушаги хъардикибти 5 дехӀевра дехӀебайс саби хӀучӀуй. Дигал таравихӀла дахъал, дигал витрул дахъал цалте дехӀебайс их бучӀа. Азанра икьаматра суннат дурар, иштӀал саггала варибхӀели, хӀязир вариб замана, хъуна возможность леб бале, валу шей, валу лехӀилизе азан бучӀа, салга лехӀилизе икьамат бучӀа. Хъуна возможность леб бале. Хасавюртизе, роддомизе леб иб. Отдельный комнатале бариб ил. Ишта вайбе кавкили аха, адамра кавкили бучӀуй саби аха. Гьамар садумакили бучӀуй саби. АлхӀямдулиллагь. Нушала ишмела ца-ца возможностунира камли дуруса ца-ца мусрезени. Яъни киб хӀела балера белчӀни арахӀбайсан. Ах, иштал киви замана балера хӀязир белчӀни арахӀбайсан. Гьанна ишала азан белчӀун хӀебучӀи балга. ХӀера суннат саби балга белчӀес. БусягӀят 30 дус дикизар, масала, мижитурбе дин, алхӀямдулиллагь, валтули бирахъес бегӀдина хӀебирули. ВегӀхӀеди хӀебалухӀели, балга мелике сев дигӀянбирес алхӀям бучӀули буире, гьаннара бучӀути леб алхӀям. Гьанна бусягӀят валхӀевикур ахӀ. Гьар мемела лебилра гьар секӀал доступный хӀели, гьар литература, гьар секӀал левалли валхӀебалуй адам, масала, асли леб гьарухъая, урузикӀес гӀягӀниахӀен. УрузикӀес гӀягӀниахӀенани хӀябал белчӀ сабри, балути леб, ахтизи гӀеббурахъили багьи. Савлала азан бучӀуй замана, ихмела, их, «Ас-салату хайрун минан навм». Аллагьу акбар айкеман, их, «ХӀяйя ала фалахӀис» гӀелака, их, кӀина-кӀина бучӀа, их, «Ас-салату» дехӀеба, «хайрун», гӀяхӀтиса, «минан навми», гьанкӀикиб. Их вакӀивил адамни садакьта ва барарта или, ихис жаваб луга. Малевкуд гӀяхӀдеш барарта или, ихис жаваб луга, ихис майки. Гьанна. Ца барван зягӀиптира лер, масала, хӀядисуни, их азанлара кьамат ургала валгнила дургала, фазаил гӀямултази бузахъес бурар, их. Ини, их Аятул Курси велчӀале вукӀар: «Инна ман кьараа залика байнал азани вал икьама, лам юктаб гӀяляйгьи ма байна салатайни». Их Аятул Курси велчӀале, азанлан икьаматла урга, ихис уркӀи алукӀа укар, кӀелра дехӀеба ургав весекӀал уркӀи алукӀа ибкар. Их велчӀинра суннат саби. Гьанна къантӀли сабирахӀели дехӀеба. Суннатла дубти дехӀеба. Суннатла дубти дехӀеба, масала, ахъти кертен ахъти. Дарали нуша муз виур. Нуша вяхӀбай сабах. Нуша музана гьала гьандиркути сари, иншалла, ахъти дарали муз виур. Ихти суннатла дубти дехӀеба лер кӀел журала. Ца някъла дирутер лер ахъти. Ца някъла ибхӀели жамагӀят суннат хӀебуртер лер, жамагӀят суннат буртер лер ахъти. Суннатла дехӀеба ихъумти лер сари. Ца някъла дирутер лер сари, ихъумти лер сари. Масала, жамагӀят суннат хӀебурти дехӀеба духӀна касар ратибатуни. Ихти ратибатун ца штатный бурага, постоянный, суннату муаккада. ЦӀакьил суннат сарахти. Сунна цӀакьле дурибтагъунти кидил сари. Савла азан белчӀа, керте дехӀеба дарайкиб кӀел ракагӀят. Савла. ХӀерейс, хӀере азан белчӀа, хӀере керте дехӀеба дарайкиб кӀел ракагӀят. Ура керте дехӀеба дарайкиб кӀел ракагӀят. Маркачил дехӀеб дарили алка кӀел ракагӀят. Кадихьни дехӀеб дарили алка кӀел ракагӀят. Ихти сари суннату муаккада. ЦӀакьти суннатла дубти ихти сари. Дакьайсра, масала, авал ракагӀят дурар, ратибатун дурхьина, муаккада бехӀенахъти. Ини авал ракагӀят дакьа дехӀеба дарайкиман, дакьа белчӀа алка даралира, ихики Аллагьни кӀечибирибил хӀядисра леб ихила, хӀела диру буралахъира. Вал жамагӀят суннат хӀебуртезе касаби, масала, витрула дехӀеба. Рамазан бац сабахъ жамагӀят часи дирти, чила витру дехӀеба. Витру иби нечётный ибис. Ити вегӀла каминти хӀябал сари, вегӀла дахъал 11 сари. КӀикӀел ракагӀят диру, вегӀла ца някъла ца салам, ца ракагӀят диру. Ихти диру сари, кадихьнила дехӀба дарили, кадихьнила гӀелака ихти сера дарили, ратибатун дарили кӀел ракагӀят, ахирла гӀелака сари витру дехӀба дирути. ТаравихӀла дехӀба дирути замана, масала, Рамазан баззе, ца урга бурасли, кадихьнила дехӀбаки кьаннубил адам урар. Кадихьнила дехӀба кьаннубхӀели, хӀу кидил дехӀбаки хӀуни таравихӀла диру дарира жамагӀятни, хӀуни хӀела кадихьнила дарес гьансарахъни диралара, кадихьнила дарес хӀецӀкунара, кадихьнила дехӀба хӀедарли, хӀела таравихӀуни дуртен, кадихьнила гӀякьсар дирутани, ил момент лебси саби хъа. Масала, витрула дехӀба, карзав ва айкеман унцӀус ну или гьанбиркалли, аис, сунеки ирхавли яр будильник унцӀахъули, унцӀахъу чарал адам левалара, их унцӀули вал сай. Аква ва айкеман унцӀус, ахсманкилис витру дехӀва или, ахъа гӀелар духни гӀяхӀбайс вахти. Амма рахли ахъун уверенность агали гӀелака, лучше кадихьни ака дарили удасни гӀяхӀбайс. Витрула дехӀва. ЖамагӀят суннат хӀебуртиза касари, масала, лухӀяла дехӀва. БерхӀи абакӀили, хӀеревайкиб дирути дехӀиба сарахти савла. Дурхъайгъуна 1/4 часть, масала, гьар заман цан хӀебара яхъ. Бари гъантӀа, бари аркьай заманки гури лябан. БерхӀи абакӀили кагъусла кьадар, хӀеревайки замана опайки бутӀили, 1/4 часть дидех, тамурухӀе 1/4 часть. Ахъти ахъ заманки дурхъай саби, и мижита дарнира дурхъай саби. Сел дехӀева, лухӀяла дехӀева. ВегӀла камти кӀел ракагӀят сарахти, вегӀла дахъал гахӀел ракагӀят сар. Гьанна гъайла урга бурасли, гьанна бикибхӀели, гьанна гьар мемел гъай дурси, зухӀяла дехӀева, гӀяхӀял гъай дурси саби ишди, витрул дехӀева, зухӀяла дехӀева, гӀяхӀял дахъал музаннира саджа, се диру? Гьанна адамтани хьарбиул саби ил лухӀяла дехӀибала хӀекьлизи. Масала, явно нунира балас, чули валуси, масала, калунти дехӀиба лерахти халкьла. Чула керти дехӀиба атахъили ахӀен. Гьанна ахизи алли, кумени хьарбиу, хӀела зумали хьарбиу ихъи. Эй, хъулавкьат адамтани хьарбиу. ХӀела калунти дехӀиба леру, иби замана, у, ила ца савли лер, или буруси ахини. Ай, илди калунти дехӀеба лердала, хӀекьи керти, илди калунти дехӀеба дарага хӀуни, гьададикур вегӀла замана. ХӀуни баладу зухӀяла муз, или ахини ца хӀебалуй яна гьанбуршуси ахини. ЗухӀяла дехӀеба суннатун, дополнительно суннатун сарахти. Ахти хӀедар нушази кьима баркари хӀебиу. Дарала гӀяхӀбай саби. Амма ахти дига кадихьни дахъал, дигал хӀерия дахъал, кидил вакьфа дигал дахъал ахти хӀедар калунти нушани, ахти дехӀеба сес хӀедарли хьарбиса нушази. ИмцӀали гьанна хъулиртен, хӀела хъулал къатла, нушбе, хъула нушбе ихтини бурри, гӀяхӀял хьарбиуй. Кевил секӀал гьадиадикибарес анцӀ, кевил. Нушаз спрос лебис ахӀ, кевил секӀал. Суннат лебуби секӀал, бажардикахӀес нуша нахбири. Их секӀал цаца арахъес гьанбиркур. УрбегӀла жамагӀят суннат хӀебуртези кьисам суннатла дехӀеба, мижитла духӀнухъи кӀел ракагӀятла дехӀеба. ТахӀиятла дехӀеба. ТахӀият саби хъулаварни, приветствие. Адам, масала, хъулаиргу салам гили, ихъи хъулаварни саби тахӀият. КӀел ракагӀят суннат сар. Масала, рахли нушала калунти дехӀеба лердали, кидил дехӀеба дарадлира хӀуни, хӀед тахӀиятла муза леби саби, мижит хъулабарнила муза лаван ахъес. Суннатла или вилгьамила дай ният хӀушала калунти лелалак. Керте или бихӀяй ки хӀушала керте кидилсара калунтагъунти ахъти дехӀеба дарай. УрвегӀла суннатла дехӀеба изака саби, истихаратла дехӀеба. Ихти кӀел ракагӀятла дарили, урвегӀла балгабарни. Адамла анцӀукь убхӀели, жура-журала варчавархибхӀели, я сисен барала гӀяхӀбай саби или, Аллагьлизи гӀяхӀдеш тӀалаббарнили дехӀеба сарахти, кӀел ракагӀят дарили, урвегӀла балгабарни. УрвегӀла суннатла дехӀебазака саби. ЖамагӀят суннат хӀебурути, чузи ца якьдирти. Масала, дазал дарибхӀели, дазал суннатла дехӀеба. КӀел ракагӀят сарахти, дазал суннатла дехӀеба. Масала, сецад жавла дарали гӀяхӀбай саби. Ва биркӀан деръай кем ибилра лев. УрвегӀла хӀела дазал лерцад дехӀен дарали ибилра, ихъуна кьавлура лев. ХӀела дазал лерцад дехӀен мурталра лера, се буру ибилра лев. Ити суннатун сари. Ура тасбихӀла суннатла дехӀеба лер. Ура авабинти лер. Ити авабинталра ца хилафунира дурул сари. Ити маркӀачи гьалка дир дехӀеба сарти. Вел жамагӀят суннат бурути дехӀебара лер. Чузи жамагӀят суннат бурар. ЖамагӀятчил дарес. Се дехӀеба сарахти? Масала, гӀид, хулабал дехӀеба сар, кӀелра хулабал дехӀеба. Кьурбантала хулабарира, дубатал хулабарира, кӀелра. Нушала гӀядатунази дархила чуни-чуни гьанбушалира, хӀура хӀела гӀяраб мезли аълам или буру, гӀидул аълам. Хулал хулабари букӀар. Масала, дубаттала сехӀена, нушани дубаттала ахӀал бири хӀурмат. Иш кьурбантала хулабари, ихис хулал хулабари букӀар. УрвегӀла жамагӀят суннатла бу дехӀебазака саби верхӀи, вац уцнила дехӀеба. ВерхӀи уциб замана, вац уциб замана жамагӀятчил дирухти, дарил дехӀеба жамагӀятчил, урвегӀла ихтила хутӀба бедирути саби. Хулабарили саби. ЖумягӀла дехӀеба хутӀба гьади биру, дехӀеба гӀела диру, ихтила гьади дехӀеба диру, вегӀла хутӀба бедиру ихтила. Заб гадарнила дехӀеба. Масала, дягӀ буби замана, заб хӀедирухӀели, Аллагьлизи тилади барили, ити заб гадарнила дехӀеба, ихтира жамагӀятчил дирути дехӀеба сарахтира. ЖамагӀят суннат бурути дехӀеба сари таравихӀла дехӀебара. Нушани, валлагьи, иншаллагь, таравихӀла замана Рамазан бац саби. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Гьини кьама ибхӀели, Рамазан ваз дуял кьакьизал ибхӀели, баянбарили саби, таравихӀла дехӀеба дарали. Иманан ирхахъули, лябуй музыке ирхахъули, ихтисабан Аллагь багьандан. Цара секӀал багьандан хӀенани, Аллагьни хъарбарни багьандан, их адамлис сабаб ужра, ихла гуназ Аллагь ТагӀяла кевурхар. Их гахӀел ракагӀят, юрай Аллагь Расулини صلى الله عليه وسلم гахӀел ракагӀят ахтарибти, гахӀел ракагӀятла рехти дехӀеба. Гьайра бегӀла цӀакьил суннат, сунеза жамагӀят суннат хӀебуруй сари, адамлира валхӀебалти тагьажуд дехӀеба сари. ХӀера Аллагьла ургал саби. Ишдигъунти дехӀеба кидайсра сура хъули дирути сари. ДехӀеба лебкӀа сари ихти жамагӀят суннат хӀебурти дехӀебахти, масала, дурхъайгъуна хъули дарни саби ихти. ТахӀиятла мижит укӀиберси дирути, лерил дехти хъули дарни саби. Ратибатунала, витрубелара. Мижит дара се урар хьарбали, мижит дарни дарили бурар. Уверенный их ну, нуша дурадухъун дунъяла халкь сари, нуша жура-журала хӀянкьбези, жура-жура хъулайла неш биштӀатачил хъалибарг чебурсар. ДураухъунхӀели чевала къаршики ца отпечатала биркуса гӀяхӀ заманара. Уверенность мижитра дугӀна дарили ахъти. Масала, секӀал бурар общий, дигал дехӀебайс бахъал, дигал царалис бахъал, суннат лебуби секӀал бурар. Масала, их секӀал барали суннат бурар или. ГӀелал последствия хӀисаб хӀедиру. Масала, хъули барни гӀяхӀбай саби или, мижитли хӀедар, хъули бурули ахӀен ахир дарес. Масала, лучше ахъун адамли иши дарили ара хъули сабах. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله سبحانه.